Tela me Lira City tye gini kan atek i yoŋe otedero kede okancilagi i notte i keto lyeto i komgi pi yoe areco. Akina yoe ame tye areco tutwal i Lira City tye iye Ogwal Acoŋa Road, ame otoka lori ame onwoŋo tye atero nywagi omoko oko iye, te kelo tubere kede daa atek i akina otedero, okancila kede otela me Lira City. This road may not be accessible. We are pushing. Let me tell you, whenever we access the grader, when we access the grader, we will work on it. Omara. But right now, there is no access to the grader. Wot, kare tye okobo jo ni jo pan ka grader keken. But also you a leader. You can go there. No, that is it. A leader must not be crying with the people. Kara cente tye boti. Cente tye boti. You come. Cente tye boti. Cente tye boti. An doŋ alwo do kiŋo, kun cente tye boti, in itye imako cente. For me, come for the solution. Cente tye boti. In ikony jo ti kan under emergency. You have the money. You have the money. An acalo tedero. Then I am tasking our leaders. An atye atasking otelawa ni yo tye arac. And yo tye arac cene bala woro dako ame yac onwoŋo to kane. Matoro onwoŋo to kane. Jami mere te en ame wane kan doŋ ape me tutu. So what we're saying is that as leaders, wun icuŋ wa wunu. Work a way me neno ni yo ni ŋono opuru, me tye accessible. Wek arette yo wane me yo dok cen. An kom engineer acel otela pa kokirwa kara i level, Omara. No, that's not correct. Be jo Christian, tek itye aber kan. Yo tye arac. Ka wan ka wun unu acalo otela, you cannot do anything, let us know. We shall mobilize ourselves to work on the road. Wan doŋ oŋeo ni otela wan otye kede cannot do any work. Tic oloogi oko. Numbers a jo adwogo tuŋ, bwoma pe me tuko tuko. Numbers ji dwogo kan akal tutu mia. The whole matter at hand, money is there, 1 billion. Omara, pe cak bibwolo jo kan, ni loko lok atin atin. Ineno mo? Loko lok atin atin. Ka emergency, let them go and hire the grader. From these people who has grader, Beja has grader, Ituba has grader, let them go and hire. And they come and work on the road. Not system of saying that it is going to take, it's not going to take. That bus is there coming. It might even land here. Ineno? So, cente tye kuno 1 billion, ame jo ocwalo, government ocwalo. This time wan pe okok i kom gamente, wan okok i kom jo ame tye amako cente. You see? That is it. Cente aduka i wadwa tye bot gi kuno me bedo gine. We have made it an emergency. Pien at the moment, onwoŋo pe i work plan me City Council. But it has come under emergency. We need to work on this road. One, because of the population and the traffic, and also the produce that comes from Kole, Bala and I work downtown. And it also gives us revenue. So we have agreed that we are going to work on this road. And now that we are going to work on this road, we need to put murram, but also besides putting murram, we need clear drainage system. Ama onyo pi atero kwene, i kulo wek pi pe mol i di yo. And that is what we are trying to solve right now. And now, the question of when is another question, because gwero kede grader pe i ciŋwa. Otye opaŋo grader i UTC. Ame grader i UTC jo tye i line. Onyo ni ŋado paŋo, Koro gamo, kito Kwania ba, i jare loyo pwod tye atic Kwania. And after Kwania is coming to us. I nino dwe 3 me dwe man, okancila ame tye iye adoro coke me Lira City West Division, Daniel Okello, kede akancila dako ame cuŋ i tic i Lira City Council, Sarah Awor Aŋweri, akancila ame cuŋ i Junior Quarters kede Kirombe, Lydia Akello, medo kede alub adoro coke me Lira City West, Ogweng Ambrose, obin owilo gini gweŋ, eka te oto tedero te konyogi kede toro buge ame tye i yo ame ya i signpost me Ebenezer University, woto naka i waŋ kio me Kole District. Kunu kede tela. Pe tye on record ni i di Lira City yo tye aber iye. Yo pe tye aber kannono duc. Doŋ atamo me apwo omin Justin kede Honourable Ogweng Ambrose me kuku duru. Wan otamo daŋ obin ocuŋ kedwu. Pien wan obedo telo. Ka in ibedo atela, myero ibed kede wil me konyo otedero. En omio oyeri ni in iwot kunnu eni. Onwoŋo anywalo, an doŋ aran oko. Pe doŋ anywalo. Pien pe itwero nywalo otino, otino te bedo wot i yo, tur tyengi kan ki tyene. Kop pe ber. Kop a tye tye ni, omina moro okobo ni an aya lok ni cawa okene wan daŋ omedo cuŋ. Kop tye ni, otokawa me 2026 wan pwod otye ocibo, tye atimo ŋo? Tye aweo mot. Ocako injinnere anonok, te yeŋere, ote dok bedo. I 2026, yo a doŋ otokawa omako. Wan ogoyo dano agoa, te neko aneka. Okwanyo otoka me 2026 aber. Kadi obedo i mayor, wan doŋ ema ema. Kadi obedo i MP, wan doŋ ema ema. Pien i cawa ni doŋ otino ba, en otino atino no. Wan myero ocak inspiring otinowa me timo jami. An amito apwo jo adoŋo ame tye kan. Wun imio wunu otino ni ocako ŋeyo ni responsibility gi obedo community a gin otimo ŋo? Obedo iye. Ni, ka doŋ yo-ni aumaco, ba tim kica, minwa nunu kwo mere bedo ape. Te rukere smart i tayiwa, ruko gomciwa naka piny, te bino ni omiyo contribution i ka lyel. Nwoŋo ikonyo atedero? Pe akobo ni wot i ka lyel pe ber, wot i ka lyel ber, konyo, myero ibed jo i kare me kuc kede i kare me can. Ento cawa mo onyo lyel a yin iwoto yiko no, en yo ame yin, yo arac ame onwoŋo myero yin iyelle me yiko ni en okwanyo kwo atedero no kono. En atini ni icuŋ ilok iye ni, Obaŋa ket tipo mere i kabedo me kuc. Kun in en imio, yin en ineko atedero ni, ber i yo arac. Doŋ oyabu waŋwa. 26 kono tye abino ba. Jo cegi ony kan ene ni jo abimoyo kwir. En okene abino kan abuto abuta i nyimwu. Otedero ame i kingi tye dano acel ame oturo tyene acalo adwogi me yo arac, onyuto cwer cuny i kom otela me Lira City kun kwao ni myero obuny larogi kede yiko yo me area man. Lim me iye daŋ oketo totwa kan. Koma tye akobo kun cunya cwer, otelawa malo, dwoŋe wok. Me iyawa adwoŋere, atul cam. Akwayi akwaya ni ka mere rik nwoŋo ototowa nyo otimo ginnoro, wan otela, wan onywale me Amuca, nwoŋo myero miwa acula acula. Akobo kun cunya cwer. In icako nwoŋo can i di gudu niŋo? Inwoŋo kede opik, nyo inwoŋo kede ŋo? Anwoŋo kede opik. Kede nwoŋo yo tye niŋo? Yo kom nwoŋo tye arac atek ateka. Dwoŋe wok i kan ame jo tye ayubo tini-ni. Nwoŋo tye arac atek ateka ame acer, ame atye adodo otinona adek. Eka i gum aber, otino gire pe te wane, ento an ate nwoŋo, ate turo tyena oko. Aman i caani atye piny. Abedo ŋat ame abedo agedo. Ame i caani pe tye kittoro ame aromo wot kede i gedo, gin okene aromo timo okene pe tye. Atye paco kit atye kede otino adek ame myero aculligi naka kwan. Ento pe tye kittoro. Ame otye oweka dwe 2 ame myero abed kede piny. Doŋ wia pe tye atic. Kit ame otino adok kede i cukul, itam abino ni en pwod tye acuŋo wia. Otino, neno wunu ŋo? Wudok raising wunu cenne. Kadi kare opore, wok, bi cuŋ kedwa wunu wek otoro yo ni ko duc bed aber. Toto kan man agen ba. Te Okole, nino wun obino wunu ato wunu Te Okole. Neno Te Okole. Kono moro te kuca tye arac ata. Akol doŋ ta ŋet tuŋ aŋwalo moro te kuca lwoŋo ni mwony. Tye ame daŋ bur nono. Kun te lan tye aŋeyo ba. Gin buto gin oko i wie. An akwayowu ni, pi cawa anok, an apwowu. Gin aber amito aketo i ciŋwu pe. Ento ni ceŋ eco ma idwogo wunu, wun adek ame idok wunu kwena acel acel doro koŋ. Wi kulu ame kubo Boke Ward kede Ireda Shamba i Lira City East Division daŋ tye ame pii oŋolo oko. Yoe ame aran me lim me Lira City, James Omara Elem, otito ni obino tic oko iye acocokki tye iye Okello Wula, Okoro Lero, Okot Ogoŋ, kede Ogwal Acoŋa ame nwoŋo pe i myeka, ento doŋ pi balle mere arac omio City atic iye. Yo ame ya i signpost me Ebenezer University wot i waŋ kio me Kole daŋ tye i myeka a Lira City pi mwaka lim man. Pi Lango News Channel, Dennis Ongora, Lira City.